Bonjou manmay-la. Kouté sa. Ki moun parmi zot, afos i ka pété tet li pou katjilé zafè'y, kapab ajouté 2 lanné anplis asou lavi'y? É poutji zot ka pété tet zot pou sav ki lenj zot ké mété anlè zot? Gadé ki manniè flè ka pousé anlè zeb an savann-la. Yo pa ka travay, é yo pa ka koud lenj. Malgré sa, mwen ka di zot an ti bagay. Wa Salomon, wa Salomon, épi tout richès i té ni, i pa rivé ni pli bel lenj ki sé flè-a ki an savann-la. Alò, si Bondié ka abiyé zeb é dèmen yo ka jété'y pou brilé an difé, eskè i pé ké abiyé zot osi? Enben, zot mantjé lafwa an Dié, en. Arété pété tet zot épi anlo kèsion. Kisa nou ké manjé dèmen? Kisa nou ké brè? Ki lenj nou ké mété anlè nou? Tout sé bagay-taa, sé moun ki pa ni Bondié an lavi yo ki ka chèché tou sa. Men nou menm ki ich Bondié, nou ni an Papa an siel-la ki sav tou sa nou bouzwen. Alò, sa pou nou fè an prèmié, é sé sa ki pli bel ba nou, foda nou ba Bondié tout dwa pou'y koumandé lavi nou, pou nou rivé viv manniè-a i lé nou viv la. Paskè sé lè nou ké fè volonté Bondié, nou ké rivé ni tou sa i pwomet nou. Alò, fo pa zot pété tet zot pou sav kisa ki ké fet dèmen, paskè dèmen ké fè zafè'y. Chak jou-a ni chaj li. Manmay-la, sé pawol-taa, sé pa pawol mwen,